Kata ni ulama, ise pe si meroka merantua, cut belin, citok mbuena, pasti ma akibat be kalak si meroka ni. Mandigan pe taboh kegeluhna. Gak jadi kai ya. Gak kuni pe mbue senna, mandigan pe bokat bana, mandigan pe tenang geluhna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana alal imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihil kiram. Puji syukur ta rut-rut kita sohkan tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soh tebeken wari nda kita si hadir ni rumah sida nda tong nireken sida nikmat sehat, kelapangan langkah serta iman rut Islam. Mudah-mudahan depot kita naran jenguk rumah Tuhan, insya Allah masjid si sendah kita tandok ni bagasna pagi jadi saksi ni hadapan Allah. Patutna kita meke nuraka, ga ma surung insya Allah. Nondai kukatakan banta bagai ilmu tauhid. Si nikatakan kalak ndoho rut Tuhan, jadi me kalak si naran tandok ni rumah Tuhan. Ise pe pagi ngaku-ngaku ndoho rut Tuhan, karib billah nina, arif billah nina ya, tapi ndak pot masjid, jadi bual. Nda bali halna rut kalak ngatakan dirina ndoho rut bupati, ndoho rut gubernur. Ngaku ndoho rut bupati, ndoho rut gubernur nina, tapi ma pernah idahna pendopo pe. Ma pernah dadohna pendopo pe. Ta yakin mengko ni cerokna ni? Anigan pe. Maka dari ni kita si nggo reken Tuhan izin tandok ni rumah Tuhan nda, bersyukurlah tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ndak jep jema niizinkan sida mu tandok ni handa. Macam sebabna. Leba sakit, leba urusan, macam-macam lah. Maka kita si lapang nda alhamdulillah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid, kata Allah. Depot kenin mensyukur tebe kai si nggo kureken benin, kutambah tule nikmat si nggo lot benin, kata Allah. Janji sida bagas surah Ibrahim ayat 7. Salawat wa salam dak kana lupa kita sohkan kana tebeken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sida ma hambin pagi si mampu nulung kita, mindahkan kita nuraka ari be syurga. Nondai kukatake banta lot piga-piga dalan kasa nemu kita dapat syafaat pagi ni hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satuna begedi azan, jawab azan, pul azan, baca doa azan. Yang kedua, dari sekala kita dapat syafaat Rasulullah ari, pebue selawat. Yang ketelu, de lot anak yatim ni rumah ta, jabu ta, atau ise gia, mejile ba anak yatim ni. Karena kata Rasulullah, aku rut anak yatim begedi pagi ni akhirat ninda. Bagi hadis, depang ke si dua jari pertengah rut jari telunjuk. Aku begedi pagi rut ya ni akhirat, kata Rasulullah, rut kalak si melara anak yatim. Artina kai, ise si pot melara dan mejile mahan anak yatim, insya Allah pagi jumpa ke Rasulullah dan mendapat syafaat sida ri, insya Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sebelumna kita mulai maca nda, lot salah seorang teman ta si rut maca nda sakit, sendah ni rumah sakit. Mudah-mudahan dengan kita maca ke Fatihah khusus lebe sekali bana, sakit ni dilapangkan oleh Allah, mudah-mudahan diangkat ia ari, sehingga nemu tule maca rut kita, insya Allah. Al-Fatihah. Warahmatullahi taala karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, kita baca Fatihah banta. Hadiah Fatihah da kita hadiahkan ba arwah ame wanta si nggo lebe menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kita hadiahkan ba teman-teman ta kana si kanan wari nu rut maca kita, cuma ia pe nggo lebe menghadap Allah. Mudah-mudahan Fatihah si kita bacakan jep Jumat ni ngelapangkan kuburna, insya Allah. Yang ketelu, kita si tandok ni rumah Tuhan da, kadang entah lot penakit, lot sencui si bagas tubuhta nda, dengan Fatihah si kita bacakan nda, insya Allah ni cabut ni angkat Tuhan minkan penakit tadi. Yang keempat, kita pido tebakan Allah, Fatihah si kita bacakan nda, murahan rezeki kai si kita garami bokat banta, daruh kita daripada merutang, cukup banta untuk ibadah, insya Allah. إلى هذه النية وكل نية صالحة، الفاتحة. ورحمة الله تعالى الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, wari inda wari ibu. Jadi nanti ku wari inda khusus kita kaji masalah rantua. Buku inda kita simpan bagi jab, minggu roh no kita baca, Jumat si roh no. Wari inda pas wari ibu, dan inda jarang terjadi wari Jumat pas tanggal 22 wari ibu lah kana. Ni Indonesia ni peringati untuk ngenang jasa-jasa ibu. Inda perlu kita toh, perlu kita ingat tule. Kai sebab, kerana Nabi tekala ni utus Tuhan ba dunia inda khusus untuk melara ame-ame. Dan ndak lot Nabi ndekala dah, mate ke negeri. Segala anak ru bunuh. Jadi zaman kala, di zaman kafir Quraisy, paling pantang ia mege kabar anak na lahir anak ru. Mela kap na di anak na lahir anak ru. Begedi idah na anak kai, anak ru, pecek na gat mate. Jadi maka ni utus Tuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba dunia inda, salah satu tujuan sida adalah mengangkat derajat anak ru-anak ru. Anak ru inda bali kewajiban ibadah tebakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni pelara oleh Islam, inda me anak ru. Bagas sebuah hadis, Rasul bersabda, kai nina, "الجنة تحت أقدام الأمهات." Soga di nina, kas na ni telapak kiding ame. Kas na ni telapak kiding ame. Artina kai? Di kita tu rai mulahir, bahwasana kiding da kas hina. Kas najis. Dedoh na tai lembu, dedoh na tai manuk. Tapi hadi me kas soga kata Nabi. Inda maksud Nabi, lot nundai anak-anak, garam na gat kiding ame na gat sembah na. Hadi kabar na soga teruh kiding nundai nina. Nah, ini salah. Oh, jadi maksud hadis. Sini maksud Nabi, soga di bawah telapak kaki ibu ni. Kiding da pertama kas hina, kas cemak-cemak. Dedoh tai lembu, tai manuk, najis-najis, macam lah. Tapi hadi me kata Nabi soga ba anak-anak na. Kai sebab, kerana anak kune pe mulia na, harus hina ni adepan rantua. Ini maksud Nabi. Ma tebahan anak, ganjang di kuat dei pe ia, sombong merantua. Mentang-mentang go jadi pengulu, go jadi camat gat ma tengeh ba ame na pe, ma peduli na ba ame na. Inda hati-hati cobaan. Nundai lot sebuah riwayat, cuman keaslian hadis inda masih metoh, lot gelar na kala sahabat Alqamah. Alqamah da belagar tong. Tading wa ame na balu. Go kese belagar belin, gat nikah. Tong ia belagar nundai, patuh merantua. Nakan ame na siapkan na, gule kai siaplah. Kune layak na kalak merantua patuh kalihan. Mangan pul pe cerok ame na go lebihan tusi na. Pendek cerita gat kawin. Go kese me kawin, jadi bagi dua me ate na. Buenan ate na ba beru na ge ketimbang ba ame na pe. Sehingga kain ala, mangan ame na pe ndak ne peduli su ia, ulang ke lain-lain, mangan na pe ndak ne peduli su ia. Gat mesengget ate ame sida. Gat mesengget ate ame sida. Pendek cerita, gat sakit me Alqamah. Sakit-sakit penudahan gat sakit si ka laus. Ia na ndak buah rumah wa ame na, lain. Begedi kawin na gat pindah gat jawe. Tadingkan ame sada. Balu tule tadingkan di rumah sada. Ndak ingat jenguk, antat ke pagi nakan na lo, antat ke begedi me kira. Pindah kudun, pindah dapur. Gat sakit me tekedekan Alqamah nege. Begedi sakit, mesebut kalak ba ame sida. Me, anak ndu si megelar Alqamah go sakit da. Kai kata ame si mesengget ate nege, pah. Pah ya sakit inda. Nah, tenggo mesui tena, tong belaga dia mejile ya merami, bagi di rumah tangga, gak ma peduli si merami nai. Gak sakit, pah kata ame Alkamah. Pendek cerita, gak sebut ba Rasulullah. Ya Rasulullah, lah sahabat tu begini sakit. Ame ne lot tong. Nanti kami pido doa ba ame ne kena sehat kena gia. Pengidah kami tang laus ni dai. Pendek cerita, bagi riwayat dia, roh ma Rasulullah jenguk Alkamah. Idah ma di, kebetulan memang nggo ngangguk-ngangguk, nggo gelisah, nggo geladah. Nggo sebut ba ame ne kata Rasul, nggo dan sebut ndai. Ma ingin sida roh, kata sahabat si nggo nebut sidai. Jenguk tule ame ne, sebut bana. De nda ingin ame ne ge roh, katakan ba ame ne kita tutung dak Alkamah kegeluhan. Nah, kita tutung. Gak sebut, kena Rasul nuruh sebut. Mege tutung ndai, Nabi Muhammad nggo hadi. Nggo hadi. Seban nggo kami siapkan. Nggo kami galangkan anu nde atas seban-seban tumpuk nde hadi. Sikal nutung sari sa. De nda kandu ingin roh dan memaafkan Alkamah di, kata sahabat si nebut ba ame nege, tutung Nabi. Jadi ma ame si megelar ame, ma datang mege anak ne tutung kegeluhan, gak katup gak hanjang-hanjang mendak-endak laus jenguk anak ndai. Idah ke tuhu, nggo ki galang kali ni kayu, sikal tutung ken. Dan Nabi kan ecek-ecek sida, apa gak nutung Nabi ke kai sida, medosa. Ya, cuman ngejut ame dege. Nggo gelem kayu sikal nutung se, ini ecek-ecek sandiwara Rasul ken. Mana datang te Nabi, mana datang te ame ndai. Ya Rasulullah, kalau tutungnya kumaaf kesalahan ya Allah, ya Rasulullah. Menggo dai ini na. Jadi gak maafkan sida, gak angkat tule, gak mejile nading kena. Inda kisah, tah hadis, tah madung pernah kidah kitab ne, cuman kata kalak, tengku-tengku, hayak noh keran cerita inda tentang kisah Alkamah. Cuman itu kitab ne pernah kidah. Cerita kuge-kuge yang mina ku pe. Pakai TV pe lot, cerok tengku pe lot. Si kita pahami kai makna nenda. Makna ne pertama, idi ma kata pepatah Indonesia, kasih ibu sepanjang jalan, kasih anak sepanjang galah. De rang tua ma datang ate ngidah anak susah, de anak po gak datang ate ne ngidah mek ne susah. Di mana hebatna? Ni jauh non ndai, lot anak gak sikal penjaraken ne mek ne kalihan. Sinok te mege sedih. Gara-gara pusaka men, ya ndak dapat nina. Gak ya aduken na pengadilan gak sikal penjara mek ne pe, mek ne pe umur 80 dah. Go can mate. Edi pe aduken na penjara, tuntut dana sekian miliar ido nani na ba ame na. Kenyataan mengket TV. Nah, soh gak bupati ne Pak Dedi ndai, aku tanggung jawab utang ne ndai. Pemuyang ne tidak anak ni nguntut ame ne maya. 1 miliar lebih nunda tuntutna. 1.000 juta lebih. Nda dituntut 1 miliar dah 1.000 juta lebih. Amek na kalihan. Jadi ma de anak luka datang te na ngidah mek wok na luka susah. De rang tua mandi gan pe, ma datang te ding. Nggo pe akal ya anak ya amek na, akal ya anak ya wok na. Nggo kelang-kelang sebelah miduk, reh tule ding. Ni cucang pe rintap ke cucang reh ke tule anak. Utang na lewat pe nda ngebayar na. Tapi minjam reh tule di anak e ding. Jadi ma ate rang tua ma meranak. Cuma de anak, luka gak datang te na ding. Pas susah, sengaja lah rang tua ndak adil meranak nine gat. Dan lot cak ni nda anak tutung rumah mek ne pe. Rumah mek ne tutung na. Maka tutung. Anak cak ni nda. Rumah mek wok lu tutung na. Masih nak. Lot. Di sika kena betul sinan suka gunahan, maya limpul. Ya, anak cak ni nda. Anak cak ni nda datang te na anak nutung rumah mek na. Rumah tu na alasnya kai, amek ni nina nda adil meranak. Di tutung ne gat. Inda lot, de anak luka datang ate. Lot kana bagas TV, bagas cerita-cerita anak sekolah kale, Malin Kundang. Kan Padang ade. Inda cerita, oh ya hadis. Tong ya miskin, gak merantau, gak kawin di perantauan, gak bayak, gak balik Padang. Kai nale roh mek na, ibu, roh hadi anak ndu Malin Kundang. Ini anak du, weh meda. Roh nggo buah kapal belin. Nggo sodagar kin. Buaya. Begedi roh amek na, kai nina le. Ndak aku, nina, amek si metua ge amek. Amek na. Bagas buku nikatakan, nikutuk Tuhan Malin Kundang gat jadi batu. Memang lot adi ni tepi laut Padang deh, batu gempang adi bagi jema gempang. Kabar ni kabar, enda kisah Malin Kundang si murka me rang tua. Jadi mencontoh, de anak luka datang ate me rang tua. Zaman Nabi lot kana ceritakan Rasul bagas sebuah hadis, enda cerita mirip rut Alkamah ndai, mirip Malin Kundang. Enda lot belagar wan na balu. Wan na balu. De Malin Kundang amek na balu, Alkamah pe amek na balu. Enda wok na. Begedi wok na balu dege, ndak belanjai na kana wok na tong tegoh idah na. Balu gia tapi tong megegoh, mutong garam kayu, mutong medaya. Mutong muat koma kalak alopahan, muat koma ni Mekah di mutong. Roh anak enda, ke ndak belanjai. Kai belanja na, tong tegoh nina. Wan, wan kalihan. Metua kau. Ndak nibelanjai. Pendek cerita, putus belanja me wok ni dege. Anak na ge dang pekan jualan, lot kede ni pekan, kita ni ruko me ding. Jual-jualan, roh wok na katop lot rumah anak, adi pemain. Tanpa basa-basi, idah lot gandum adi nggo jimpusen, gat jenang. Baba laus. Meidah pemain. Nggo balik laki pekan ari, ngadu me pemain na ge dengan cerita 1000 kali cerita lipat ganda, kese mengas laki na ge ba wok na. Bang, daerah wan te. Wan siapa han? Wan du. Nggo ndak payah nai wan du. Nangko gandum te. Siapa sadia? Lima. Nggo jenang sida bete. Madam misi, bah sida gat. Iki pas pemain de, pemain de cerok pe de, mengas me anak de singga ba wan na. Bang asap. Nah, kita pede. Oh, ngatop pede, jumpai wan ndai. Kandu wan penangko kapa polem, pido pe ku kai ngekaya gat sutu tangko kini itu. Asap. Ndak senang ate na ge, adu ba Rasulullah. Adukan ba Rasulullah. Rasulullah, enda de kalak nangko kai na hukum na? Ya, ke tangan. De nggo mbue hukum na, mbue si tangko na. Ada nggo mbue gandum namin. Ise nangko sa? Wan ku. Lot ki datang ni ate ngatakan wan ku nangko gandum. Ngatakan ko wan ndai. Betul, betul kata wan nde pe. Zaman Nabi lah buah lagi tenda pekanam je muna pekahup. Betul, betul kin. Buah guni, buah guni kin. Buah guni. Jadi mega wan na ge pidato, mencerok me wan ndai adap anak rut pemain na ge rut adap Rasulullah. Bahan na syair. Datang ate mu nak ku, nina, cut nari soh mbelin ku pelara kau, ku tahan bogoh na asal kau mecabin, ku tahan melohe asal kau mangan dan seterusnya. Gedanglah syair na. Sehingga perak Nabi, perak kerina dia. Pendek cerita, kai kata Rasul, "Anta wa maluka li abika." Wahai anakku, kata Rasul, kau toh kin, kau pe wan mu tong pung nina. Harta si kau pung pe wan mu pung, kata Rasulullah. Artina kai, wan mu ndak nangko. Balik bade, firma. Mengas me Rasul ba anak dege. Karena kai, sebab tuduh na wan na nangko. Nah. Enda me kadang-kadang sejarah enda terulang tule zaman sendah enda, rang Alas enda. Kita ni Alas enda lukah tergelar laki minum lawai rok. Jadi terpegah Cane nde ni. Tah betul atau ndak, wallahu a'lam. Laki minum lawai, lawai rok. Memang nak Kutacane pe rang Alas nu rok kia. Kune kese tunduk laki na, pagi mu tunduk kena kai nina, ken laki. Belajar kini. Tong bujang-bujang si belajar ba kalak metua kune cara tunduk laki de kawin ku pagi. Tabbama tabbumi baca. Lebe wa idz qala Yusufu li abihi baca. Kai pot na baca. Kese tunduk laki ba deberu. Kini lot. Lot ga aku rinda da. Lot ga aku salah satu jemaah de belajar ilmu naki da. Nah, lot ni. Kune ke selaki tunduk ba beru. Si raket temege, jadi me laki minum lawe rok. Lawe buat lawe rok kin. Dang luar laki sedang ini, jadi me lawe rok di bahan jadi tehna. Lawe rok semeletak, memakai teh tu dah. Jadi metabas, kandu malam dah. Weh, kandu malam, lot kuke kabang dah. Di. Enda bahaya. De lot pagi anakta kawin pagi di ulang so ajari. Maso ajari di. Wajib taat be laki. Bodoh gia laki. Mak akibat ya be laki ya. Enda mbuai ni cerita-cerita itu, lot kana bagas hadis, mbuai anak enda ngelawan rang tua gara-gara beruna. Gara-gara beruna. Lot kana cerita dia, Kecamatan Bambel enda. Gara-gara beru ndai kana pe. Enda me, sekitar bulan Syaban, ndohor puasa, roh ame selaki ndai, sikel mido belanja suluk. Belanja suluk. Mana mbuai, tah paling pul tah 200 kali damin. Rumah nenge malah nggo mejile su, rumah kayu. Idahna me mentuana roh. Ame, mentuana roh. Bang, roh ame no, kata si beru be laki. Ingat de nggo Syaban, nggo ndohor bulan Ramadan, nggo ndohor megang. Kali belanja suluk di. Belanjamu tengah, kata selaki. Nggo. Kira-kira 10 meter ndauh rumah nenge, kekulahna pekuangking. Dapat gusen mulih ko bahan, luar pekuangking masalah sen. Sehingga ge amena me ndohor rumah ndai, anak nggo pemain nggo pekuangking masalah sen. Sandiwarana kin, kune kase amena ni ulang ulih sen. Balik leh amena, kotop balik. Mai gara-gara aku nenge kalau anakku nenge cerai pemain pe nggo deh. Gat balik ame ndai. Kang alah nda deh. Man posisina tah ise, tah rumah ise, lot ni Kecamatan Bambel. Nah, gat balik ame ndai, ma surung. Pai nak cerita, mencerita selaki nenge begedi macamna. Ndigan-ndigan begedi tebahan. Ulah kau gat ku mengahi konan nina. Merandal kak nu yang akal amena ndai. Sendah kai hasilna, kata ni ulama, ise pe si meroka me rang tua. Cut belin, citok mbuaina, pasti merakibat be kalak si meroka di. Mandigan pe taboh kegeluhna. Gat jadi kai ya. Gat kune pe mbuai senna. Mandigan pe berkat bana. Mandigan pe tenang geluhna. Lot tulian ancaman Nabi, kata Rasul, "Birru abaakum, yabirrukum abnaukum." Mejile-jile tok kenin me rang tuanin, kata Rasul, anaknin pe pagi mejile mahan kenin. Artina kai, ini semacam hukum karma mata. De kita ndak mejile me rang tua, meroka me rang tua, ndak patuh me rang tua, anakta pe, yakinlah begedi pagi mahan kita. Yakinlah begedi mahan kita. Pasti di. Karena ini Nabi mencerokca. "Birru abaakum, yabirrukum abnaukum," kata Rasul. Jadi pasti. Nabi ndak bual mencerok. De kita mala mejile mahan amekta, mala mejile mahan wanta, yakinlah anakta pe begedi mahan kita pagi. Begedi mahan kita. Lot kisah nyata ni Kutacane ni kana, anakna kuliah Medan. Tah kuliah kai ma kutoh pahena. Begedi tah piga bulan nenge mido Honda gat. Mido Honda. Dalan ke kuliah, pak, nina, ngata anakna, ngata amek wanna. Pendek cerita, de ndak kandu tukor Honda, ku made kuliah. Gat tukor. Gat tukor, ini Honda ni gade ke pede, gade ke pede, gat kami sen rokokna tah ganja tulah kesiun. Begedi wan jenguk Honda ndai ni, dapat dang pakai imbang. Sungkun imbang ni kai, gadeken bangku, nina. Riuk me ate wan nenge ke rumah. Dia nyata cerita nenda. Ke rumah mido doa. Doa kase na nenge terang atena patuh me rang tua. Kutoh sejarah wan nenge bising ngadu nenge. Gat kukataken bana. Sebelum kudoakan, ulang salah kana, kandu kale kune kin gat hebatna, ningku. Mahan wan kale, ningku, ku pe. Jadi aku, nanti ku anakku ulang begedi. Ma pot edi, ningku. De kita fotokopikan sen rega 1.000, fotokopi, luar fotokopina kai? Rega 1.000. Ndak pun rega 100 rupiah. Ndak pun rega 1 juta luarna. De angka 1 juta kita fotokopikan, luar 1 juta. Kasip. Enggo, kune dia kudung ke insya Allah balik tahun ningku. Tewan ne pe kale kuliah ma tamat pe. Enoh na gaju. Lot milik wan kale habis kena plan. Balik benda ma tamat kuliah. Anak pete kana. Wajar. Ulang salah-salahke anak. Enda luka mata te. Nah, nana ulah anak eda, ulah tadi. Denda ulah selaki, ulah mekna. Adi ngani di. Atau kai. Lot empat lima anak te, aneh-aneh ulahna. Masuk sesalahan. Kadang ndak pihak kita laki ari nan ulahne, ulah mekne di. Lebih kita anak-anak jerogan tuncut. Siapa namamu, Nak? Tai sama kau. Yuh, ku mega main tai na anak, ngau main tai. Berarti mekne gedi. Silisik-silisik, kepe jerogan ke mekna. Mejile tu, tapi jerogan. Namu cerok ipe. Anak, pengaruh. Mate pukir ni. Selo anak aku de, sampun ne. Aku pete kale kingat, sebab mengape aku? De nggo lot niatku ba mamak kale makan tuaku. Ndak tuko ne, di mekecike ko cop wari. Lot baju kale, baju mbelin, nangak aku ni, begitu teru. Mau mbelin jaket pakai resleting, nangak aku. Tuko ni ko, tenang, lot bagi sen. Nggo cop wari. Nah, nggo ndekah pe 3 minggu kecik akan tuko sedekin. Jadi bagi kecik cop wari. Kena aku pe. Anakku sampun ne. Tuko lereng nina. Nggo kutuko lereng bekas kale. Bena anak nate kung. Rega 30, 40. Tah enem nggo rusak. Kan rusak ke tuko pe lereng bekas. Nggak, nate nem baru bagi anak perapat. Si pakai rem. Si mau plastik tong e nate na. Jadi mulai ma, jika kena. Dang mangan ke senda ingin man kon aku. Cip. Dinding ni serandam dinding ni. Le. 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 Mengah mina. Kai si le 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 kata mina. Cip nang kusi ni ningku. Pul mangan be ningku. Enda pasti lot kasi na le, enda kai enda ningku. Nggo pul mangan aku. Dan aku ka. Kai ki le ningku. Ujan jalan kusi. Biar aku mengamek na. Lereng. Nah, tenang, tenang. Mantuk, mantuk. Pul mangan beri tegar aku. Gak mankin. Gak mangan kunyi tuko motor, gak penta pekan. Nah, soh bedi, beru de imam. Apun aku ningku. Enda pak nangam, baga. Kak motor ni. Gak sehat. Jadi me wari le soh wari nenggo me MTsN ni tong teguh lereng dai. Edi me le kena dai. Kai ki le, kita mina. Nah, aku mengasi. Kingat aku pe kale 45 tahun lewat, begedi ulah aku. Denda nge ke mamak kale si kusebut, edi kecik doa puji meteram tano, edi kecik ke aku naran. Kingat. Aku pete kale sebenarnya tiku. Anak pete, aku mengaji ma aku sibit pe, ma aku mbat kai pe. Kuan tu seminggu, aku pete kale kingat. Le kai kin aku. Reng. Tambah reng lagi se. Lereng. Weh, weh, weh ningku. Mengelot, rusak ni. Te sengaja kisi rusak-rusak, tuko rega 30, rega 40. Si bekas-bekas. Ke penimbang ni malah bekas nenggo baru kering. Aku ni kan dalam. Ni lagi kan dalam dai dah. Nah, nggo pasti tuko baru, alhamdulillah, kuat soh ini lereng dai. Nggo 3 tahun, nggo kelas 1 MTsN ni sendah. Tong lereng ke rumah ni. Cuma kan musim ni ndak mengerem ke capak ni remna. Dedoh ni ban ke remna. Sayap ni pekar ina, lereng rem ni pekar ina. Jadi ma kita meranak. Balik tule be orang tua dai. Ise-ise lot orang tua, sebenarnya lot ami bil khusus, jadi du'una tajam. Tajam. Ulang lawan. Dirimu pido bokat sida ari. Boh kita nuko atau medaya. Kai kita ahli le sebut. Me. Aku nate ko pemain tu. Aku nate nuko kelen tu. Nuko motor. Sebut pelin ke dalam. Deh, lot ke sen ni? Lot. Cuman ya, kadu nukoken cukup ma nuko motor. Kai ki berat dan nebuk segeri. Cuman lukah ende, entangi kele, entangi pemain. Lah sebut ndai ke pido side. Ende melukah setan ke ngusik ende. Ende melukah kan pido side. Ende pe kurang akap sen dapet ke pido tu kai pelang ulih. Asa sebut edi, kai nuko ngamin. Ulang cuba-cuba ge ke cerok setan di. Nuko medaya, sebut benda. Doa ne penting. E ne penting. Karena kate Rasul, "Ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain," kate Nabi. De nggo get ate amek wan te, Tuhan pe nggo sesi, kate Nabi. De malah get ate amek wan te, ulah te, pecerok te, kai si kite tuko, kai si kite layakan, malah get ate amek wan te, Tuhan pe malah get ate, kate Rasul. Di cerok Rasulullah. Maka dari ini, kai beratne, kai rugine? Memang setan ngusik ke di, disebut nan pido side. Pido side sekai nale ma pido orang tue. Kuinget mamak kale, tuko tok beloku. Beloku ngamin. Belo amin. Tek, kacu, mbako, edi ngamin. Laus ku Medan an. Kai pido side amin. Singgah tu ko balik nang Kabanjahe ni dah. Kai di ningku, kai ta di ningku. Ko tuko belo Kabanjahe belang-belang ni dah gosing. Belo ne rut mbako ne. Singgah. Anu singgah be ningku, kai. Nuko belo mamakku, mbako mamakku ningku. Singgah kalak e. Edi nge me sikai paling. Malim pul pe kering nggo henoh mbako ne, belo pe nggo mbelang-belang pedine mu kepanganan. Ma kutoh merampok, ma pernah kepanganan. Get side. Edi ngamin tenah side. Ma meratus ribu pe. Mbako pe nggo henoh. Belo ne sepedi nggo bagi layam nak aku. Mebelang yang mesagak. Edi ngamin pido side. Balik be dah. Ino, iya kino. Indah meyu idah. Begedi indah meyu idah ke. Garoh kala masih dekah. Takai hul, takai biding, dah. Belo amin modalne rut mbako. Jadi, aku dalam kenegen ni jadi ni segan ni kalak dah. Kapolres segan bangku dan tim pejabat segan bangku. Cuman de nggo rumah jumpa rang tue, malah segan bene, ngen pitu yang mene. Nampang pul ceramah, pesang-pesang panas, bukai baju kene, tading baju kaus bagas. Indah malah belo di indah. Woi, pe pekan ngadei. Mana sampang belo kaikin, pahis gosing ket side. Ma mungkin belo si ijo e. Kutoh nggo penangan side. Pe pekan. Ino belo gosing sekai seikat, sepedi ningku? Due, 5 ribu. Edi de amin pe da. Balik. Edi nggo paling mahal waktu di. Due, 5 ribu, nggo gosing genjur-genjur iya. Merampok karaten pe. Edi ngamin si pido side pe kepe. Ma pernah ke ko tokoku, ma pernah. Ke ko dagangku, ma pernah. Tuko emas 10 mayam, ma pernah. Belo amin naran pidone. Kacu na ku mbako ne. Edi amin. Te kai beratne. Nde kadang-kadang mate ate te, padahal di balik itulah kite merang tue inget, kite meranak lah pe. Kite gong ke di. Marun ke se anak, kite gong ke ndak medem. Asal anak medem. Ndak pot anggun, tempi. Anggap ndak anggun, tempi depe. Geluh-geluh. Sudah kanak kami bujang, kawin, bagi kau ningku, kami ni be anak ndai. Edi mulai medangdut ko ndak memusik nine. Ndak tohne, kai artine dangdut ndak memusik. Kepe ne nggo akapne teran nenen kanang medegok kiding dah. Dah di mulai. Tuhu pe cerok ni umak nine, kate anak ndai. Dang kale tong bujang, memusik kese mu joget badanne. Sendah ndak musik pe joget badan paksa. Kune anak nenen, deger-deger ketiwur lah. Tuhu nda kepe cerok mak kale nine. Nggo akapne sendah. Baru buah kempu kami ndai. Nggo akapne tuhu kepe cerok e. Goyang badan ndak memusik. Ndak te ndak medem anak. Pasal teran nenen pe goyang ke kiding pe megerok kerine. Edi gelar dangdut ndak memusik ndai. Nggo sadari kepe se. Betul, tuhu kepe ne. Jadi merang tue, doa ne tajem kate Rasul. Hati-hati merang tue. Get kai pe, pido ijin me rang tue. Suatu hari, Rasul berwasiat be sahabat sida Umar bin Khattab, wan tua sida. Kata Rasul, dalam waktu pagi kata Rasul be Umar bin Khattab, laus kau be Irak bedih. Laus be negeri Irak, negeri Saddam Hussein. Lot ni hadih sekalak jema patuh merangtua. Kau pido doa ya ri, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaban gelarne Uwais Al-Qarni, gelar sahabat nge di. Betul. Jadi ya, bayangken zaman edi, listrik malot, HP malot, internet malot, peta pe malot. Garami sekalak jema gelarne Uwais Al-Qarni seluruh Irak. Hoye cut Irak agi bagi Cane nenda. Negara Irak. Garami sekalak jema. Pido doana, kata Rasul. Edi me garam, sukut, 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 sukut. Nggak dapat me. Idah me lot rumah cut adi. Kalak belaga, go amekne nggo metua. Go cut amek, nggo metua ne. Edi me ne tak gendong bahanne, tempi daripada cut. Nah, mangan sulangi, ridi, kune ridi na anak no, iperidi na mena, pul ridi bedai, misal kata bagi coa lah nenda, gapa kenin, raun ne tekun, nah, tempi, raun kene mengkute-kute amek lagi raun. Malot kursi roda waktu ni, malot becak, tempi, pedun, tempi ya mendai. Idah Umar me, wajar kata Rasul, kata Umar bin Khattab. Suruh Nabi kupido doa bana. Te kepe patuh ni ya me, merame. Ndak mela ya nempi amena keliling kuta, raun, raun. Legenda me. Aku empu satu kuda kata ame, ha kita. Pedon. Tempi amena bede. Ya, mama kan beli kenin beli ni nami dai. Nggo payah nempi sepai. Ya. Edi me patuh ne merangtua. Kai sebab? Rasa-rasa kena, si bahan na merame dai, manga sesuagi, payah ame ni pemelara ya. Edi bayanganna. Cuman kai, doana ni ijabah oleh Allah. Doana ni ijabah oleh Allah. Lot terlebih sebuah hadis, belagar lala. Idah pasukan perang, sikel perang berangkat. Baris kerina. Lot belagar lala nenge mange so gedang pe. Ga jinjing sida. Kune gedang idah kalak. Cinder iga jinjing. Kune idah Nabi gedang. Ke sem rut pe perang. Kena toh ne nda pahala perang jihad nda mbelin. Seluruh dosa terhapusken Tuhan, langsung bulat me ke surga. Toh ne nggo. Nangat ne perang rut Rasulullah. Ga jinjing me sida. Kune segedang idah Nabi 2 hari. Toh Nabi awe tong awe anak. Tak sepi-sepi ka dua ka telu mengeri mengumur sendanda. Menjonjong gede segedang idah Nabi. Jadi ise di, kata Rasul. Aku ya Rasulullah. Mange bahat, alan munggu. Ia kata si mu, manga mu tadi mu nina. Nangat aku mate perang Rasulullah, mate syahid nangat aku, kata sahabat si belagar lala nenge. Lot buah pahala kata Rasul. Jadi bali pahala tadi. Tong amekmu? Tong. Balik pelebe ke rumah, mejile beko bana amek, kata Rasul. Jadi pahala ni bali rut mate syahid perang, kata Rasulullah. Maka di kata ke balik. Mange so gedang. Tong kicuhun. Cuma nangat mate syahid. Berjuang Rasulullah mate syahid, hapus dosa bulat be surga. Karena lot bagas hadis, bagas ayat Quran pe. Ise si mate bagas perang di hapusken Tuhan, ni mai surga edi. Dai nggo surga kai, dai na aki mate, ni mai bidadari. Bujang mejile kelok, ma tanding buah pe neno. Ga kune cirem ni ma tanding buah pe. Nipis biberne pe, gicu ne pe nggo suagan, marium kikikne pe. Pokoknya ma tanding nggo kunin no buah pe. Jadi mini me surge, kai ne nangat belagar dai. Nah, tapan lot pahala kata Rasul, bali rut pahala ne mate ni medan perang, kata Rasul. Kai di? Balik be rumah, mejile bahan ame. Mejile bahan ame, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bagas hadis, hoyo akal ini ungkapken Nabi. Edi si kutoh plin, edi amin. Si ndak kutoh tule haya hadis tentang patuh kita merame merangtua. Maka di edi kenin si tong amenin mejile bahan. Yang kedua, pido doana. Aku sampai kuingat merangtua kali tong amek nggeluh, buah ami kupido nda. Mak, aku nendak pegawai. Dan soh wapat, insya Allah, mandigan pe kingin jadi pegawai ni ku. Cuman kan dulu kebetulan. Kae di ninde? Kandu pido be Tuhan, rezekiku hayak, lebih hayak pegawai ari. Jadi pido side. Alhamdulillah, nadingken side tahun 2008. Soh wari ende, roh hayak rezekiku ende, alhamdulillah. Ni bank senku hayak, jumeku nggo telu banjar, rumahku nggo siap mainne pe, empusku pe nggo lot, motorku telu kali gancih, Hondaku due rumah adih. Nah, sen hayak tule re Tuhan, lot lot pelin. Percaye, mungkin baru negeri aku sen 20 juta berbulan. Ntah kae kabar hol, ine mandungku. Tuhu ende kidah, gelarku kia ni. Ntah kae hol ni. Isi lot pegawai 20 juta matan ke kalak. Tong soh ini sen game, malah ngekurai. Tong metampat ku karet. Jadi medoa orang tue tajem kepe. Nah, kupido bandu kale tong sedang geluh, pido kandu be Tuhan, wahai mamak, ningku, re aku rezeki lebih bue pegawai ari. Alhamdulillah, hayak. Betul ke? Mustajab doa rang tue. Kate Tuhan kae, "Wala taqul lahuma uff." Elok rang tue tu ulang pernah kateken, "Ah, cep be." Nahan ulang. Kae ende kepelah. Kae sebab? Edi mani ganti rugi bante. Cara orang tue mani ganti rugi bante. Bagi aku pribadi nde, de kubanding-bandingken ilmuku orang tue dah, ndauh tading ilmu orang tue. Tapi aku nggo kuliah Madinah. Side mak pernah kuliah, mak pernah sekolah pe. De arah ilmu, arah ilmu kari pe, menang tong aku. Cuman arah pengalaman, arah jasa, ende menang rang tue. Dan ulang pernah nilawan-lawan. De sikel kite metoh get ate Tuhan bante ndak ataupun lahang side, ndak payah pedomanne. Ha, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain, kate Rasulullah dai. Ndak payah-payah. Nukor Honda kite. Bagi si cerok mami tinggi dah tinggi kul Honda. Berarti get atene. De get atene, Tuhan pe get ate, insya Allah. De nggo maki tegah Honda tu mo, cimpo be buah rumah dom. Buah ini kan ngegah kate Tuhan no. Berarti muyang tu Tuhan pe. Ulang ke siapa? Ini makan rumah tahan maki Honda kene pe. Ya. Kalau mertua napas dia pe ngucut ke, re simpo tu lem ke pekang ke. Berarti Tuhan malah get ate. Tapi sampang ndae, tong sedang geluh kutukor motor. Due kali sampang, Carry rut Kijang. Jadi, caye mengkenen, ndak sedah sungkun rang rumahku nah. De laus kami laus dapet kute nahan, dapet rut kempu side pe, rut pemain side pe, mak pernah kure kempu rut pemain side ni muke tandok. Mak pernah, demi Allah. Sungkun rang rumahku nahan. Mak pernah kure. Side ni muke. Nah, kae sebab? De muke taboh notok. Side di ubi side di. Teraji tu motor notok-notok. Idi ke side. Ha, ngatur-ngatur nah ni jangjang ku ni. Kateken me di motor jangjang Carry, minyak pe keri. Jadi rumusne rang tue dah. Dan alhamdulillah orangku pe mak pernah silap pe gak. De rumah mak nak berangkat gak muke ni mak pernah silap pe. Tapi aku mengasih. Bangku kae rumusne min? De berumu gancih, mutukor. De amek mak kegancihen. Idi rumusne min. De amek ndak tegancih-gancih. De orang rumahmu, make up citok nde, habisken janggut nde, dempul citok ari, umumken nikahku, antri ke nikah kan. De beru. De amek tera, ise antri pun antri amekku. Ape terbe nge kene lahir aku di. Amin ndak tegancih. Idi rumusne kale. Sehingga alhamdulillah dape pe laus kami di rut nahan kebetulan mak pernah sekali pe. Tong orangne geluh, sungkun bagi ndak percaye. Mak sekali pe kure muke. Kebetulan motorku dai motor lame kin. Mau belang kah tanon muke. Taboh side genjor ni, sile pe taboh, notok-notok side di. Ha, kidah ke get ate side. Sehingga napa-napa manje side. Aku lepolak antat kude nide. Makai kan becak motor. Becak sempit. Nah, kutukor di. Berarti motor side, de becak sempit ni nah. Nah, kite gak kuat diurus aku, gak ceramah giliran. Batal ceramah demi orang tue. Ceramah paling 200 nahan. Doa orang tue ni berjuta roh. Main de kin. Ndak tatai kalau kali. Giliran ceramah nde, rang tue pe perlu. Batal ceramah, rang tue lebihken. Telepon, mak tebahan ende. Mamakku perlu ningku kan. Ya lo enggak ada urus sono. De orang tua, hono-hono belin. Tuhan hari selamat kita, berjuta roh. De hono ceramah ni kan 200 belin-belin waktu ni. Sekian lama. Piga hari ni ngabih kisah. Cuma di dua orang tua de, soh akhir hayat te selamat bahanna. Jadi pedoman. Dan lot kana cerita negatif, oknum ustaz pe lot kana begedi, biar ke beruna ketimbang amekna. Patuhen ia be beruna ketimbang mekna, manggo silap. Lot oknum ustaz, tengku, biaren me ke beruna ketimbang mekna, manggo silap. Inda. Kai sebab? Ya, kune ndak. Teran medem ipeseli, icirami, ikipasi. Nah, padahal kai na lama, jadi gijap amin kawin, piga tahun kawin, 3 tahun kawin, 3 tahun dengan kita. Amek te, cut ari soh belin te kipasina. Masa gak benih simbue ini ke 3 tahun kipasina beru. Ini me silap belana. Ini lot ustaz begini. Nah, maka dengan ini hati-hati. Si ndak ni kita merame meruan da. Ya, juga alhamdulillah ndak. Tong lot kewajiban te be me wan te. Pertama kai, doakan Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina. Si doa ni pernah buah ya. Allahummaghfir dzunubi, Allahummaghfir dzunubi. Apa pernah kali doa? Mungkin wa liwalidayya. Allahummaghfir dzunubi wa liwalidayya. Ampunken dosaku dan dosa kedua rang tuaku. Dari sini ku dia kan sukun aku ustaz. De lot sen te lebih, kita nggo haji, ise be hajikan? Mek te atau mentua? Amek te kalihan. Kai hebatna mentua? Mek te kalihan be. De tong sen hari, mada urus hati hari, mek te kalihan, ya rumus. Ulang gat patuh be rang tua, mentua be. Ndak. Hati-hati. Jadi bebang, de mekmu. Jadi ga tegaskan. De amekmu, de amekku. Selesai. Kena tohna pe. De mbue kita nang, mentua be te. Jadi de maklum lama kita da. Amek te kalihan be. Baru nan uwok te kalihan. Lalu tong sen, mentua. Baru wan tua. Lalu urut nanti. Lalu tertibna ya. Ulang gat kecok ise pe. Mek te be. Gede mbue kalak umroh. Kukataken be kalak umroh dan manasik. Hadis bagimu umroh piga kali? Pul kita umroh, umroh tule telu kali ari. Tan'im ari, Hudaibiyah, Ji'ranah ningku. Pertama kali pul ko umroh pagi, de amekmu na nikah, amekmu be ko umrohken ningku. Ndak wok be, kata, wok, wok, wok. Amek be. Kena te, kata Rasulullah pe kai, lot kalak sahabat nungkun be Rasulullah. De tong mekku nggeluh, wokku nggeluh, ise be kupejile ya Rasulullah? Kata sahabat, ise be, mekku be atau wokku be kubahan mejile bana, ku ngabdi bana, kata Rasulullah, kata sahabat kai. Kai kata Rasul? Ummuka, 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 abuka. Mekmu, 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 wanmu. Artina kai? Sayang te merame harus telu kali lipat ketimbang sayang meruan. Aku sudah jadi wan kalak. Anakku kuliah Medan. Kere sen. Tukorna luah. Baju mekna tukorna. Baju nggekna tukorna, bajuku ndak. Mengko si no, sen pe senku. Ia pe anakku. Be mekna tukorna, aku ndak. Mawas ateku pe. Kai sebab, te kata Nabi, kai pe mekmu be, mekmu be, mekmu be katana. Oh, berarti anak kita ngamal kata Nabi ne. Jadi paham aku men. Sadar aku pe wan kalak. Nggo telu kali begitu tukorna jumena, keempatna menelakung. Sadar aku pe, aku mengasih pe, aku kasar pe. Karena kutoh hukumna. De gat ndak kutoh hukum, de wan bodoh kunde. Dasar anak durhaka, mu tadi ko gadai. Sen pun dari saya, kau pun saya yang buat. Masa mamak kau kasih, ku ndak. Kata wan bodoh. Kena aku wan tengku, kutoh hadisna, ummuka, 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 mekmu, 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 baru wanmu kata Nabi. Nggo me kekira dua kali nggo tukorna baju mekna, sekali ari begitu tukorna, baru keempat aku na lai. Sadar aku pe ni me antri ya, kadang lama. Di kata Nabi. Nah, begedi me pebelin ate merame kata Rasul. Harus telu kali lipat ate merame ketimbang beruan. Jadi kita wawan kalak ane pe, ya, mengket anak te begawe, gaji pertama re kena mek na, masuk kita mengas. Masuk kita gak iri ba anak. Mengket ke pegawai yang pe aku. Jumpa dulu dia aku dah ikut makmu tadi. Kami mek kau kan. Kai mau aku dah. Ulang. Ulang kita ajar anak jahat. Ulang kita ajar anak te moke. Istilah bagas bahasa, silot moke merame dah. Moke meruan. Pudi roh nadi. Si lebih durhaka sama ibu. Ha, sama bapa jarang diungkap kedi. Simbue ini moke merame kita kalak. Ha, jadi kita betul jadi wan-wan sudah setandok-tandok jadi wan kalak. Dia mengket begawe anak ta, gaji pertama re kena mek na. Alhamdulillah anak aku baca, toh na hadis Nabi. Jadi cara na, ulah gak iri. Nah, ulah kita kurang ajar anak dah. Juma persekutuan kau, aku dah iya ke mana dia nogok dia. Gaji kau kena mek na. Anak kai mana nda. Oh iya. Jadi anak nggo baca gelah, nggo toh na sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, perbuelah doa merantua, lot kulhu, bacakan kulhu, lot waktu jarah, silakan jarah, pido ba Allah Subhanahu wa Taala, semoga rantua te niampunkan Tuhan. Ulang lupa doa ma Tuhan. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Dek kita ndak lupa merantua ta, anak ta pe bagi di mahan kita pagi insya Allah. Nadingkan kita, anak ta, kela ta, pemain ta, na doa kena. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي. Kena na kita bagi doa ne. Dek kita berajin ma doa. Wallahu ta'ala alam. Lot pertanyaan? Malot, kan ini ceramah doi pengajian. Tinggal kita amalkan rut-rut. Mudah-mudahan kita jadi anak yang berbakti, patuh merantua, sehingga kita ndak nicap Tuhan sebagai anak durhaka, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.